Sana sisi tarang kanu taw i pamikalan nin den. Saya nin bamikalan dayangun a buntal a kasimba nin kanu Allahu Ta'ala. Labi-labi ren amengka niya bun niya na zaman a asyrul awakhir, amengka gemanap sa maya na pitu timan, u di gemanap na nem timan bun den. Nten sa rekitanu i ra pun makapegang na pegang den saguna, sambiyan i mbilabi 20 niya amengka gemanap ren su Ramadan. Aren antu a ra pun ya sa kita u ra makapegang. Ha? Na makipegang ka saguna. Kagina ka maytu, Lailatul Qadr a pembantayan antu na ya nadtayu nu Allahu Ta'ala, na antu i Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Sakamagabi a kapambantay sa Lailatul Qadr na ya tumu ka run naka 1000 ulan a kinasimba ku Allahu Ta'ala. A kinasimba antu kanu Karnan na da ka ren degka nanggu da ka ren tuyug nanggu da ka ren kan ka nakaibis sa naka 1000 ulan. Amengka yagun, na naka 84 yagun nanggu 3 ulan. Na ya pun temu i nakasakamagabi anya a kapambantay kanu Lailatul Qadr. Asal mambu ka egkasuatan nu Allahu Ta'ala su pangguyan tanu. Maya den ba su manga taw a da tamuk nin a nggastun nin kanu kambantay nin sa Lailatul Qadr. Na su ngiyawa nengka ren i imbantay nengka kanu Lailatul Qadr. Na panun den su kinadtayu nu Nabi, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dha'if. Su manga taw a manga mabagel a manga mu'min, na ya pun tumu nanggu ya pun kasuatan nu Karnan kanu manga mu'min a mayubay. Ikaisa a ma'na na niya a hadis na antu su manga kawasa, na amengka mu'min su kawasa, ya pun tumu kanu mu'min a mayubay. Ngin i sabap nin? Kagina su kawasa, maya ba sa ba magkamasa i kitanu, kena ngiyawa niyan bu i imbantay niyan ku Lailatul Qadr, taman kanu tamuk niyan na iyamung niyan kun mapasimba kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maytu na ilen tanu pia-pia. Ka aren siya di kapakay a pepitas na taw a mipuasa. Liyu pan kagina ya nadtayu nu Nabi, rubba sha'im laisa lahu jaza'un illa al-'atsy wal ju'. Ngin den na karakel i na manga taw a mipuasa na ra pahala nu kinapuasa niyan, ya tabiya na nagutem mambu siya nanggu nawaw. Nduken? Kagina ya niyan bu bagabungan na di niyan kakan nanggu di niyan kainem nanggu di niyan kaduki kayuma niyan kanu maya ba ku Ramadan. Na amengka entu bu ba i inabungan kanu kinapuasa nu taw, na da guna na kinapuasa nengka ka di bun entu ba pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Na ilen nu wa. Katawan nu bun guna sa mana i pira timan i rukun a Islam? Ha? Rukun a Islam man niya na lima timan. Pira timan i rukun a iman? Nem timan. Di kapakay a makapitas i lima timan enggu nem timan anan. Papedsimbul. Pedsimbul ka i lima timan enggu nem timan, pira timan? 11. Pira timan i number a cellphone a? 11. Apiya ngin i kadakel a load nengka amengka kakulangan na satiman a number na di nengka makuntak i pegkuntaken nengka. Apiya ngin i kateheng ka mambu kanduri amengka kulangan ka i 11 a number a ipegkuntak kanu yata na di nengka run makuntak. Allahu Akbar. Ya marakel a taw na pegkuyangan nin i number ba niya, saya nin mapayag a ipegkuyang na kadsambayang. Ilen nu ba i kadsahadat, kadsambayang, kadzakat, kapuasa, kaghaji na da samba. Satiman bu i inigaranti nu Karnan a engguyan a taw a siguradu a egkagirekan ka niya bu ba kapuasa. Kadsahada na da igaranti nu Karnan sa taw pedsahadat a ngin tu egkagirekan ku Karnan. Ka aren antu manga taw na edtayu sa la ilaha illallah na yu nin penggamiten sa rakat tagan. Guna niya a bagiga maya ngi mimbuat. A tig i la ilaha illallah ka u namanang ku i number ku antu sa solo na kasugat aku. Allahu Akbar. I la ilaha illallah antu yu nin penggamiten sa kapagantuka. Da garanti nin i edtayu sa la ilaha illallah egkagilekan ku Karnan. Kadsambayang a da igaranti nu Karnan sa taw pedsambayang a egkagilekan kanu Karnan. Ka entu ba manga taw a bibu pila-pila i pedsambayang na matag nakayu ka ren na tig nin pira ka rakaat a kurang kagina da ba sa nu i kaendeman nin kanu kapedsambayang. Ikatelu, kazakat, na da tewa nu Karnan i taw a pezakat gagilek kanu Karnan. Kagagi na ya bi ren, da tewa nu Karnan i taw a pagagi gagilek kanu Karnan. Ka di bu pira-pira, tabia, makasapu tabia ku manga babay. Mapia geri ka belitian, ugera ilay ka su buntal a kinambanggaya, kapanabia, kapanibu-ibu rapina. Allahu Akbar. Na ilay nu ba i, ugera ndur ni kapuasa na taw na inigaranti nu Karnan sa gagilek i taw antu mipuasa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ilay ka ba? Ngintu ka mipuasa i taw antu na ngintu ka pembuatan na gilek? Kagina langun na maregen papetenan sa taw na maya dirun pakanan. Makagaga ta ren sa medya kurang keman, ugera pena makubu, sa ka maregen pa menem papetenan sa taw medika bagina. U manusia bu man i sina, mapesarita keman na makatalikur bu ntu mendu ki ugengka kagagutem aku. Sa ka maregen pa menem papetenan seka medika pendu sa uman ka sama maga. Nan dem ba maregen sa nguna patenan sa taw. Na u di kena bu su Quran, di kena bu su puasa a inisugu nu Karnan, na maregen a pedigan. Ya bira biru nu saguna ba ni a timpu, aya kararakian kanu taw, na ya nin kagawing na amengka mu aren su Saban. Pagani kagawing u manga lukes, bagaamatan. Allah, Allah. Mayaya mapia i kagawing na ikasapu nggu pat a sebang, kagina malipukun su ulan-ulan ka aren su tama. Saguna ri tur menem bentu bagunutan. Ka apia dem na pakagawing tu rengka, kagina da ren su tama a malipu, ka kayarem megalipu ka tiana pagawing na. Allahu Akbar. Problema masa. Ha? Sampai pakagipre. Ha? Na marakel. Kapuasa. Na ndur ni kapuasa na taw sigurado gagilekan den kanu Allahu Ta'ala. Na ilay nu a, kapuasa na yang untaman na pembuat sia ba a simba ku Allahu Ta'ala. Ikaisa a papembuaten ni Ramadan na ipetraining nin seka na ukit a kazambayang. Ka ndi kinauma na Ramadan na petakepen nin i karakel a sambayang, ka nan su tarawih. Kagina apia gemanat aku tigu Ramadan na makazambayang ka ren ka keyumuang ka ren ka mapegaga rengka da den nu su tarawih. Di kapakay a ipitas a taw a pepuasa i kazambayang sa tarawih. Maya, sunnat bu man inan, Ustadz. Benar man a sunnat. Ugera di kapakay a kapitas ka kakumplituan u Ramadan. Ndu bu pembuat si tarawih amengka aren su Ramadan, ka amengka da ren su Ramadan di ka ren makazambayang sa tarawih. Ilay nu ba, ka ren saguna manga taw ti sunnat bu ria kurma bu tarawih ka sunnat bu inan. Na ilay nu ba, ka maymu a pun a sia ba pegkua ni kapianan a sia ba sa timpu na Ramadan a. Ka apia su babay bu nu pamakamidyu i kami payuman ku temu. Na guna den na petawag i bagebang a samaya as-salatu khairun minan naum, na su kapukaw nu babay bu kani kaluma nin a pembalasan na Allahu Ta'ala sa geram ka ren ka pezambayang ka ren. Ugera amay menem ka ya ipukaw, ka sunnat i kapukaw samaya zambayang ka ren. Ugera amayka ya ipukaw me, hey, geram ka ke makitapun ka. Allahu Akbar. Kasumat i makuan. Ha? Itu. Malinganan ta ni Ramadan a nia. Ramadan a nia, na ilay nu ba i, ndur ni kinauma na Ramadan ba nia na neper natutung i dusa tanu. Ka su ngaran bu a Ramadan na ramdun ala zunub, ipetutung den kanu dusa. Magidsan i mipuasa ka nanggu di babaneg i di nin kapuasa na katutung i dusa. Ugira ya nin bu embidayan, na taw a mipuasa na tutungen i dusa ka ndu kawa na dusa. Taw a di babanin i di nin kapuasa, tutungen i dusa nin apeg imbun na ibagamung, kagina da puasa sa pi di babanin. Ikadua a kakuaran sa ndur ni kinauma na Ramadan a, na yana dayu nu Nabi na futihat abwabul jannah. Binukatan den su bengawan na ukit a kapagkasurga nengka. Ha? Nginto ka binukatan i okit a kapagkasurga? Kagina so farado a Ramadan na tinamimbang sa 70 a farado kano kena pan timpo na Ramadan. Na kazambayang to kagina sa Aisha. Tuba Aisha na satiman bo i pizambayangan ka, ugaid tig o Nabi a tinamimbang sa 70 a Aisha sa kena pan timpo na Ramadan. Gulliqat abwabun niran, pinintuan so bengawan o kanaraka. Nginto ka pinintuan so bengawan o kapagkanaraka? Kagina nday kinauma na Ramadan na ped tinutung so manga dusa. Na ped na samaya, umana o sia sa makina na overhaul to samaya. Ha? Na, ikatelu na suffidatis shayatin. Iniketan so manga setan. Ugaid ya problema, setan a di kena iniketan na arna nia na kabukawa menem agilay. Ha? Katawan tano nia ba gilay ba nia a setan nia ba manga babay a nia a pedtibaban in bo mapagilay so aurat. Katawan o manga pagari ko manga babay i kawag a na kapagilay sa aurat to. Dikena sekanu bu i pakanaraka anan kagarau ka apia sekami a manga mama a pakailay kanu aurat to na magid ka pon pakanaraka. Tuba tini kenu pampetipu. Kapuna kanu sa nanam. Komen kari kenu paniatan sa nanam makanu gunu na simba nebo nia kanu kadnan. Allahu Akbar. Kagina mapakay a isendit man sa lekanu. Me si ustaza, sekami ni da manami pedsenditan. Kagina i kabagel i agama ba nia sia pantusan sa lekanu. Tupan ka maya den ba mele nengka na me madakel i pedtendung lu kanu inged. Madakel i pedsapeng sa aurat. Tengka palitiaka den sa apia di ka den mangingidsa na madakel i muslim sa namba inged. Di mana masu tiap biasa kami a manga mama tendung ka maya madakel i kamu kancang kapakayan. Na, sia pan tu sandal kanu manga babay? Ugaid ya sia pakalidu sa ginawa na arnan to sia bu manem gadsabab i kabukay ugara kapagisaga, kapagagama sabap bun sa lekanu manem a manga babay. Nia upama nin. Upama ka sumama. Ha? Upama ka sumama ka mangaluma, a pegkaluman, na nanudtul i babay lu sa ki kapitan. Kapitan, na imbelag ku si kaluma ku. Ndo kengka ipembelag an ka? Kagina nangaluma a payuman. Iya pakaidsa. Na nginto ka utamuntul si kaluma nengka sa panduan a agama na ipita sengka? Dala mun akinego a tig a babay a, kapitan, na imbelag ku si kaluma ku kagina di pedzambayang. Nto ba a di ta imbelag en ka si kaluma nengka a di nin bantu kapedzambayang. Kagina langun den a mbalangan na mawag na dala den di na mapen, tig o Nabi, kanu tau i kawag in a di dzambayang. Ilen tano ngin den i manga mawag a katawan tano. Maya kapanegkaw, ustaza, mawag, kapedzyabu na mawag, kapangagaw na mawag, kapaiseg sa tamuk na mawag. Kagina nia ba kapapagiseg a maya five-six. Na ya kadtalu no Nabi, الربا نيف وسبعون بابا، أدناه أن ينكح الرجل أمه. So kapapagiseg, tig o Nabi, kano tamok, 70 i mbalangan in. Ugaid tig o Nabi, na ya den pinakamanot i dusa nin kano manga tao papagiseg sa tamok, na mana tig so dusa no mama a natika nin egkauma si ina nin, na meto ba kasela na dusa no tao papagiseg kano tamok. Ngin pan i katawan tano a mawag? Me mawag ba na ustadz i pitewa kandeng uta. Ngin pan i pakatawan ka? Maya, ustaza, mawag ba na i kapamunu. Ngin pan i katawan ka? Maya mawag ba na ustadz i kadsumbang. Ngin pan i katawan ka? Ka amengka mabelen ka den i langun na mbalangan na mawag, pedsimbul den bun tuba, tig o Nabi. Ka benal den ka manga mawag den bun tuba a galebek, ugaid dala pon din mapen i kawag in kano tao a pedtibaban in i di nin kadzambayang. Ine no bai. Manga pagali ko a manga muslima. Nia tano den na ba sa timpu na Ramadan. Na samaya na ika-24 na maga ika-25 den a. Na mapia ged pon a dipon to gani na magbantu sa magabi. Kagina gansal. Na ya bun katatapan na ubat tig o manga ulama pedon su Lailatul Qadar. Ha, na nia ta mana nia kapenggrama, ibang alukalun. Ha? Ibang ayukayu, ya importante a kagosan tano, kagina langun na ipeprogram o kadnan kano pageletan o dua timan a Ramadan, sia nin den ba ipeprogram, nto baski tano a manga mama, na amengka pegkiog tano baguman, indoa tano den kadnan ko, iprogram ka den i makauma ako den sa makagkiog den into ino. Ya, Allahu Akbar. Kari kau kau, ha? Kagina una pana mu panganinda mungku Karnan. Kau kau. Ukera diri ibang au kau, makasiguradu makua kami kangguan ka. Ha? Na. Ilay nu ba. Ya, niya pagkua ni Jibril sia ba sa Lailatul Qadr ipapagampun tanan i dusa tanu. Ilay nu ba? Liyu pan sa kinauma na Ramadan, embaba pun si Jibril sa Karnan ku ampun ka i dusa na manga taw nia. Amin ka maampun den ba entu na aren pat tanan nu Allahu Ta'ala sa di nin ampunan sa apia pembaba su Lailatul Qadr. Di ku bun a tig u Allahu Ta'ala ampunin namba a manga taw. Wa man hum ya Rasulullah, entain entu ba Rasulullah di bagampunan nu Karnan sa kapembaba nu Lailatul Qadr? Ika isa tig u Allahu Ta'ala na ash-shirku billah, su manga taw sinakutu nian su Allahu Ta'ala. Ha. Na marakel i embangan na sakutu nia. Ka aren pan pamenembane sakutu a minatay ipapembuatan sa sakutu. Kagunar namatay minatay na me endoi kapananggit sa minatay ba na da kanu enderengi. Kagina yang una gengiang ku ba entu na temundug. Na tingis. Na mapia gu ba entu ba umana buka benal. Ku umana buka benal ba entu ba me langun na kengiang tanu na me permate na iuk itu i bangke sa manga di tas pinasundaw, pinasundaw. Era pinaginu kenom benar. Sakutu ru menem ba entu ba. Ha? Kanu di ra sia kaliruan. Nia antu ku meper. Siguru puna mamagenasi yang kami mengira penembangan sia. Nantu ba. Langun nantu ba manga sakutu. Ha? Da ba entu ba katagari langun. Ikadua, a di nian pagampunan sa kababa na Lailatul Qadr na aqqul walidain, su manga wata minatu kanu dua yukes. Allahu Akbar. Katawan nu i kapagatu na wata sa dua yukes. Mapia pan i taw di pedsahada, di edsambayang, di edzakat, di puasa, di banihadji. Ka gagagan u Karnan pun sa di nin petiuban i manga taw antu ka ya nin bu petiuban sa gay mauri. Ilay ka ba ka aren antu ya pan mapia kuyag a taw a nia a di edsambayang kumin kani pedsambayang. Kagina tig u Karnan sia ku bu seka angapan sa gay mauri. Ugaid tig u Nabi na su kapagatu na wata kani ama nin si ina nin na di den bagangapan i rusa gay a mauli. Ka sia pan sa dunia na petiuban su wata sa dua timan i ipetiuba yun. Ika isa tig u Nabi na megendela penari kapu. Sa uyag-uyag nin, teni Bukhari nin kapaumanan keman. Ikadua tig u Nabi, magerap penari kabugut i Malakal Maut kanu nyawa nin, kauma nin menem sa gay a mauli, la tadkhulul jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, da den kapageur pin sa surga su wata minatu kani ama nin si ina nin, ya tabia keur pin sa surga, amin kamengan su unta yumurep sia sa pesu na agum. Allahu Akbar. Ilay nu ba, ilay-ilay nu ba i mani ke mata nu makandusa ki ama enggu si ina. Upama ka tig i ama datu, enggi aku pan sa 30. Minaba ta ku tig i ama ka aren i 1000 nia. Apia pan 1000 inenggay ku ki ama na mangni aku pun sa ampun, ka uri aku mangni sa ampun naraka aku pun. Ngintu ka na kanaraka ku, ustadz, inunta 30 bu i bangnin nia na 1000 inenggay ku? Kagina ya nengka kinandusa, kagina pinagus nengka pan sa makapangni sian, tanda sa linipatanan nengka su nasisita nian, enggi ka ren su yukes nengka sa unan a di pan sian makapangni. Ha, na ugaid na ya problema sia na aren bun katawan nu, ya pamedsabap kaatu na wata ba nia ki ama nin si ina nin, amai ka ya engguan u babay. Na ya embaluy a mama, andaran nin si kauma nin, mapayag su hadis, sa amai ka ya ren makua i kiug u babay, sa di ren pakaustu, pambatanu Allahu Ta'ala ba entu ba a tiwalay, sa entu ba i mapagkaya sekanian sa dunia sampay sa akhirat. Na ilay nu ba man, kaper ba namba a manga dusa, liyu pan sa kapagatu sa yukes a tunduga, su kaandar u babay kani kauma nin. Na a tunduga i dusa sia sa dunia, liyu pan i dusa gay mauli. Nduken katunduga? Pagkaya nu Allahu Ta'ala entu ba a mama. Ka ilay nu ba amare. Me di nu manggeda pembitia si kuana na kagina entu i bangulin nun i kauma nin na da geda decision. Na ilay ka ba man ka ya kararakan sa mama saguna nia bangulin nun na si kauma nin. Mambitia bu i kandaw ia, sumami sumapet, hindi ka papegkatanu ingani ke kangga kini ka keuma kua. Ka kumba. Kagina minatay na gira ke kinuku ke. Ha, bangni sa Allahu Ta'ala buji, buji, bu sambu ba mitaman. Allah. Ha, ya kuma kamu. Na kagina aren antu a yagkang gua mambu. Ha? Aren antu na yagkang gua mambu na kagina su mama enggu su babay na di nian katawan i kawagib a sia na katawan sekanian. Sabap sa ri katawan su kawagib a sia na katawan na aren antu na beampas ren su kanu kiug u babay kanu ingkanu mama. Ha? Katawan nu, manga pagali ku manga babay, nginan a kawagib nu sa lekami manga mama. Kagina det sita na pangagian tanu. Ka amengka di na mampas i kinakua nengka sa kawagib nengka. Pangeni ka sa ampun kanu Kadenan nengka aden di pan ka petumpun su Lailatul Qadar. Nginan a kawagib nu sa lekami? Pantangan tarna. Ikaisa a kawagib nu sa lekami, manga babay, na husnul ishrah, kapiapianan nami sa katagapeda nami sa lekami. Mapiapia nan kagina pidtalu nu Qur'an, wa ashiruhunna bil ma'ruf, itagapeda nu sekanu sa mapia gaid a katagapeda. Panun i kapia na katagapeda? Tig nu Nabi, an tut'imaha idha akalta. Pakan nu su manga kaluma nu amengka nasisita su kakan. Apia endaw san, ha? Mapayag, masu in, baik. Aseri kabutaman. Ha? Ikadua, tig nu Nabi, kapia na katagapeda nu kani kaluma nu, wa taksuwaha idha iktasaita. Pambanggalan si kaluma amengka nasisita den su kambanggala nin. Panun i nasisita a kambanggala nin? Dikena ya nguna makabagu a banggala, tig nin pamasa ka pan sa laki, ka ya bagilen nu mama na ngin i karakter a gayabing sa kakisi den sa dala maseguun, kausal a kaenggunan bun i kakisi nu babay, ka amengka mbanggala nin ka mailay den su aurat nin, wagib den kanu mama i pamasa nin den sa kaenggunan si kaluma nin. Dikena ya nguna pakabagu a tela, tig nin, ku kapamenem intu na napedatang unu terma mambu mama nin, kaniapa i mama nin di kapakay banempuan. Ha. Nda i kiwa kaluma nin. Nasallallah. Buji, buji, bon, sambu ba mitaman. Na ilay ka. Kawagib nu bun namba, manga babay. Ikatelu, kapiapia nami sa katagapeda nami sa lekanu na wala tuqabbih. Di nami sekanu enggu-ijikan. Panun i kanggu-ijik ami? Masegad man i babay, pupus i kapusu ni nian, kabuna nian, ka kepuita. Haram a benal den ka benamba a mama, ngin i sabap nin, kagina madupandupang, ka kandu kayan kanali nian i babay, namba i galebek nin. Ha? Na tu ba i galebek. Tu ba i kapia na katagapeda nin sa lekanin. Ugaid a ya sia problema na aden sia mama a pegkukum. Ha. Pakanggay nin den su kawagib ni kaluma nin, kinukum kapon. U nginan ka kinukum ka na kanggay nengka den i kawagib ay. Aden a nia manggula, pabila-bila pon su mama pamagagayan na numa na text. Hoy, uli ka pan! Di gaid katugan u mama i ganggula nin ka gasubid da ni, enja kapamagayas nin, ba uli ka, tinuma aku na text. Ha, katawan nengka, manga pagali ku manga Muslim, kapenggamit banan sa cellphone, saben-sabenal na inihalam nu Allahu Ta'ala i gemamit su manga babay. Ha. Ugaid a sia sa lekita na adi, ka aden engka apia tupon a gina umatur cellphone. Pedsandangan ka mambu sa mutala yan, ka talima nengka pedtasbih ka, magetaw nin ka pegkumene, dikena ka pedtext sa basa. Ha? Ngintu ka iniharam nu agama Islam a gemamit su babay sa cellphone? Sia bun inisugut kanu mama, kagina yan tu kinaharam sa kanu babay sa gemamit sa cellphone, na ikaisa, mauget makua i pamusungan nin amengka sia den maukit sa pidtalu a kagkiuga. Aden antu a text-an na mama, bai, nakakan ka den? Tig a babay nia, adu mambu i mama, mayambing apuna. Taman sa kalipatanan nin a bantu si kaluma nin. Sia ku den i kaniki ni kaluma nin, kabujangan da ni kaniki ni kaluma nin. Ha. Aden antu a pedtext, nakakan ka den, bai? Na tig nia, ipaganay ni ki kaluma nin. Di na may pelai. Tig nin, uway, na seka, nakakan ka den? Di nin demun mapan si kaluma nin midsa sa nginan, nakakan ka den, ka ya nin pon makua na mama antu pupus i kadupangdupang. Katawan nu endukan amengka mama kakalinian nin pon su babay inunta aden kaluma nin su babay, namba i mama anan a dala den kapegkasurga nin. Metu bun su babay, amengka aden kaluma nin ka isayu nin pon su pamusungan nin lu kanu mama inunta bibiag pon si kaluma nin, dua ba anan silan a manga tau na saben-sabenal malegen sa lekanilan i kapegkabau nilan sa surga. Allahu Akbar. Endukan intu, kagina ya mun a bangan na hukuman na aden i nataga a kawagib an. Upama ka saki ka nangimatay aku, tinimbak ku, ini na timbak na ku bu. Ugaid a amengka su tau a nakaukit sa kawing ka magkiuga, di kapakay pembunun, di kapakay timbaken. Ugaid a nia pakaidan nu na imatayan silan sa panun i kapagimatay lun, ilebeng i sabagi kanu lawas nin sa bibiag silan, pamenten sa mategel sa watu, puyasen sekanin, taman sa di matay, di kapakay a bagunen sekanin. Lu nu ba ilay i subla a kasela na dusa nin i babay atawa ka mama a nakaukit sa kawing a makaukit pon silan sa kagkiuga. Antu ba iniharam nu agama Islam i gemamit i babay nia sa cellphone. Ha, ka aden pan anan mambu pedtugan, ka pedpiapia nin i angka talima, manisan a, huna ka pupus kapia na suara nin. Kuna ku den a makapagida yapa na nia ka pewe pun bes. Ha? Allahu Akbar. Kagina pagukit den nin a bunal i kapedsuara nin. Sa timpu antu a kapembitiala nilan ku nan sa cellphone. Ha? Na, ilay nu, iniharam nu agama Islam. Ugaid a aden antu na di kanggula sa di kasapalan nu mama si kaluma nin sa di kapenggamit nin anan ka punan a kalimbulian. Kagina aden antu na ya kangan u babay lun a mana nin ma-underestimate si kaluma nin sabap sa tig nin saki i barabansa. Aren antu na ya tindeg a babay na tigin, enduken ka kasapan aku nengka i saki man i barabansa. U di kena bu man nakagauma ka sa pagidsan ku na da man i tuli ka na taw seka kagina mababa ka. Ya nengka itagu sa ginawa, apia pan nakasugul i bansa na babay lu sa langit, atawa ka kayawanan nin bansa-bansa i kapu na langit. Apia pan ya nengka nagauma i ulipen, apia pan ya nengka nagauma i Tiruray. Apia pan nakasugul sa uduan i bansa nengka, amengka entu ba i nagauma nengka, ya nin hukuman na ya pon mapu i bansa na mama, kagina amengka ilen su mapayag na ya bu man istidi pegkapulu i mama antu. Karena antu tigin kagina saki mapu, ha? Di. Kagina endaw ren i kinagauma nengka na na babay, na nakamaya kay siya ka sa atag i kayuma nengka. Si kayuma nengka entu sa pulu. Allahu Akbar. Meri ku pon a matarima nan ustadz. Kagina su mama na mana bun payaw, seka kadatangan. Ya entu kinapagkapu sa payaw antu na aren makabinasa makauma sambel, tig a payaw di ka pan ipasugat ka saki payaw muna mapasugat. I kagkapia nin i, ura mana makauma rizki, tig a payaw di ku tingku nggay sa laki ka ibaba ku, isangku seka su pantiarian ku. Uged, dikena manem langun a pantiarian na ka ipagenggay sa babay a. Haram apa nalina namaya su mangayuma ka sa maya su babay a entu ba i treasurer. Dara bu na masugat. Siya sa agama na ya bu ipagenggay ku babay a entu bu i budget nengka gabian. Di masuat a sa langun a pantiarian a mama inggay nin den kani kayuma nin. Na haram, na haram ka a mama. Ngintu ka di kapakay ibu ki kayuma nengka langun a pantiarian ka? Kagina inabung na agama sa ya maudit i babay anan, ka ya siya sa agama na seka a mama i pagaudit kani kayuma nengka. Na ya siya problema, ya pagaudit a babay. Endaw ka ren a inipawang i nakua ta? Na niya ingga gue pakande buter ni mama mambu niya. Kagina pupus na i nikagilek i. Ugaid a pupus mambu i kada na kaya nin. Enduken ka seka i pagaudit ku pantiarian inunta kena seka i pamantiari? Siya sa agama, upama ka ya karakel a wata nu i telu kataw, entu si ina nin na ikapat, budget i kagabian na 50 i uman i sakataw, kagina kapat kataw silan, 200 i budget, endaw i kauli nengka sa walay, aren wata nengka makarikeramu, ama na da aku makakan, kagina na entu pan ba ka maudit su mama, endaw nengka tayan inipawang i 200 antu a initabung ku sa kakan, enduken ka ra makakan i sakataw a wata ta? Saguna ya pagaudit a babay. Ikadua, kinakua na agama sa di pakapatantanan sa babay su pantiarian. Kagina u makasayu miyug su mama mangayuma na tig a babay matu kuruge langun a pantiarian a laki. Panun na mambu i kakanan antu, ya mingka yang tamani sanje, ha? Problema masa. Na entu ba entu. Nambu ikuakan endaw bu i leka. Endaw bu i leka kawagib antu bu ba i leka. Na perbe namba manga kawagib u sekami manga babay. Ikadua a kawagib pan sekami manga babay. Ka amengka ilen nu siya ba ku medyu bu ya su kanu pinggula na nan pan makabasi na ka da pon makatuli Lailatul Qadr. Iuli angu sa ampun aku nengka Karenan ku. Ugaid a bagu ka mangeni sa ampun lu ku Karenan, ya ka muna pangeni sa ampun ki kayuma nengka, sa ampun aku kami cuba abesen su pinakerang ku seka. Apia amani ya bu magaga na babay. Si Ummu Talha. Si Ummu Talha mapia pon a babay. Aren wata niyan a manaut. Guna mu mana kasuguan su kayuma nin sa maya lu ka pan sa gay a ba kanantu penggihad. Gumanat ren si Abu Talha. Guna ren a buyu, nangimpan ka nakadua gay pon si Abu Talha lu kanu kapenggihad nin, minatay su wata niyan. Guna matay su wata niyan na dikena ya tinawag i Ummu Talha si kayuma nin sa uli ka pan ka minatay ren i wata ta. Ka ya nin tinawag a langun anan sa pagubay na walay nin. Maya ngin i niya ba Ummu Talha tinawag nengka sekami, sa minatay ren su wata nengka. Ya na taru ni Ummu Talha, ya ku tigin kinatawag sekanu na aren bangenin ku sekanu, minatay tigin su wata ku, minatay su wata nami, sa da siya tigin si ama nin, na ya ku tigin bangenin sekanu na amengka makauli tigin su kayuma ku na bangenin ku tigin sekanu i di nu pan mamanutul i nanggula na wata nami, ka saki bu tigin i muna lun mamanutul. Saguna niya kuna pamanutul anan sa kapitbahay a. Saguna ya medyu ba ki mama, na amen pan a nakauma ka, may uen, na kinang kani nanggula sa ga walay nengka, tig a niya da, a na tintaus kan kanu nanggula. O, bali ka babali na. Ya ren kuna pamanutul.